De Tolışə Mığonə Muxtarə Respublikə ofəye 23-minə sorə qardışi munasibəti Tolışi Siprişon Şurə bə çəmə xəlği ovardemon. Qiramiyə həmmillətən. 1993-minə sori avqustə manqi 7-ədə çı Tolışıstoni paytaxt Lankon şəhrədə Tolışə xəlği səlahiyətinə Xəlğə Məclisi çı Azərbaycani Respublikə Tolışə xəlği kompakt jimon kardə həft qılə rayonədə Tolışə Mığonə Muxtarə Respublikə ofəye tasdıq kardışe. Bə beynəlxəlğə huğuğə normon mıvəfiq bə kəşvəri parlamenti muraciət ğəbul kardə be ki, bı məsələ diyə kardə bıbu. Əmmo mərkəziyə hukuməti Tolışə xəlği ıştənidarə huğuğış de hoziyəti darışte. Bə Lankonış ləşkər səbəro kardışe və Tolışə Mığonə Muxtariyə Respublikəş de zuy peqordınişe. Çə ruji bə çəton Azərbaycan Respublikə hukumət bə Tolışə xəlği əleyh zorinə assimilasiya siyasət bardedə, çəmə xəlği ın tarixiyə nailiyəti çı çəşo eğandə təbliğat bardedə, əy çı yodo bekardovniyero cəhdon kardedə. Əslədə diyə bıkəmon, 7 avqusti ruj çəmə xəlği ən tojə tarixədə qıləy xışmətinə ğəhrmənəti səhifəy. Əy ha sor de təntənə ğeyd karde, çı yodo beşe imkon nıdo, bə omə nəslon dəvoniye çəmə milləti har fərzəndi vədə qıləy ğarze. In ruj çı Tolışə xəlği həmən həmrəyəti iyən milli rosbemonə ruje. Əzizə tolışon, şıməni de ın əlamətdar tarixiyə ruji munasibəti dılısıx təbrik kardedəmon. Çı Tolışə xəlği darşiyə huğuğon bərpo kardero mubarizədə bəşmə fədəkarəti, əzm iyən ğətiyyət orzu kardedəmon.